Ja, Johann Wolfgang von Goethe, einer der größten deutschen Dichter, war wohl auch ein Freund der Pfalz. Zumindest mal, er ist in Frankfurt am Main geboren und war ein großer Weintrinker. Zumindest mal das verbindet ihn mit der Pfalz und den Pfälzern, die Liebe zum Wein. Gerüchte sagen aber auch, dass sein berühmtestes Gedicht beziehungsweise seine berühmteste Ballade, der Erlkönig, Sie kennen ihn vielleicht: „Wer reitet so spät durch Nacht und Wind? Es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knaben wohl in dem Arm, er fasst ihn sicher, er hält ihn warm“, und so weiter. Dass der Erlkönig seine Anleihen auch in der Pfalz hatte und Goethe von einem anderen Gedicht inspiriert wurde zum Erlkönig. Und zwar vom Erlkönig auf Pfälzisch. „Wer schwankt so spät durch Nacht und Wind? Es ist der Vatter mit seim Kind. Der Bu halt ihn sicher in seine Ärm. Der Vatter torkelt und macht viel Lärm.“ „Ah, Vatter, warum machst du grad e Gebet? Siehst, Sohn, du die Nüchternheit net? Die Nüchternheit ohne Schnaps und Wei? Ah, Vater, was net soll, des derf ach net sei. Kumm, guter Mann, her uff und trink nix mehr. Hol nix Neies, dein Schoppe is eh leer. Geh heem und lech dich, du hoscht genug. Der Wei is net gut, der is Luch und Truch.“ „Mein Bu, mein Bu, heerscht du des net, was die Stimm mir verzählt, um was se mich bitt? Sei ruhig, bleib ruhig, Vaterle, s werd wieder gut. Do vorne gibt's Riesling, der geht glei ins Blut.“ „Willst wirklich noch eener trinke geh? Emol nix, des wär doch ach emol schä. Emol nix, dei Herz wird dir schwer und leicht. Kumm, her uff, trink Wasser, des reicht.“ „Mein Bu, ich heer fascht die Mutter schon redde. Helf mer, befrei mich aus denne bösartige Kette.“ „Jo, Vatter, alles werd gut. Do vorne, ich seh es genau. Do gibt's noch Weißherbst und Müller-Thurgau.“ „Mein Bu, es iwwerkummt mich. Ich trink nix mehr. Es is besser so. Es is im Moment net schä.“ Des war noch nie do. De Vater konn nimmi. De Bu hot Angscht. Er glaabt, de Vatter is hie. Dem Kind grauset's, er bringt geschwind de Schoppe Schorle und schitt's ihm nei blind. De Vater bascht ihn aus in seiner Not. De Schorle is alleweil leer, die Nas alleweil rot. Und alle zwee sin jetzt glücklich und froh. Die Zweifel sin fort und genug Wei is do. So kinnt se noch trinke und feiere und lache. Mit Wei vergischt halt die Sorche und unnötige Sache. Ja, Prost!